Rajirao, khrip khebo juthai thita ladu. Ani YouTube channel ha gaham phai khrip bo. So, dini ole ning masi kharmin labu hi phaibuba, bo khe khnari abunang. Dini ni kharmin jabukha, ning naji khusi dangdu, bo nini haning sainsi giding hi phaiphindu. Skala bo kharmin khe blab jang khnari abunang. Sainsi khali saosi company ni malik dongbani. Bo sainsi, boni office ha, boni company ha, dangyaba saosi subung khe jokhane haklai haklai. Oli jojaobala, bo khusi dangyaba bo thamsi baigo lakha. Thamsi baigo mala nakhlai phumadu. Jani boss, jani malik khela jophin phiya. Ode jang phailakhani. Phaiba lamai jang, bo jojaoyabani thamsi khe gateman ne phunu bukhani. Jokhane gateman khe haklai haklai ole ning. Je, ning liyaba subung, gateman, naba naba thi bukhani. Jokha deng bukhani. Bo gateman la, bo sakri dangyaba, office ni sakri dangyaba khela bidi jomadu. Jokhani boni sakri thangudu. Obani, bo khe thamsi phunu phiya hi, noa phaikhani. Noa phaidada, boni bihi khe jokha deng bukhani. Bihi bo, basai khe man deng bani, joya. Thamsi la baigo lakha. Bo thamsi khe serne phunukha thikhade, jani basa ne phunu bukhani. Bo basa bo haklai la jojao phiya. Ode jang, thamsi bo phunu phiya, buma khela. Odehe, school thangba lamai ha, masi sisa nukha thithi. Bo sisa khe longthai khondada lemkha dengkhani. Bo sisa bo thamsi baigo lakha mo, thikhabo subung khela diya, nakhlai madu. Ode, lama bijing ha thukha dong lakhani. Ode, bo lama khe ning, bo company ni malik gedeba, boss, phaidu ni. Phaibala, sisa bijing ha thuye dongyaba khe. Jikpha kha dengkha thithi, jikphabala, bo sisa la ode ning bo thamsi baigo hi dong. Saosi khe bo phunu phiya. Bo malik khe ning, wai bukhani. Lugurao, ebo kharmin ni phrang jing na jingba maidu thikhade. Ning naji khusi dangba, sainsi nini haning phaiphindu. Hamba khusi dangkhade, hamba ning phaiphindu. Hamya khusi dangkhade, hamya ning phaiphindu. Giding hi phaiphindu. Odebani, nalaibo hamba khusi khe ning dangma bao. Nalaibo ang ele ning hamsi hamsi aba kharmin labu phalangdu, labu phalangnang. Nisibo ang khe buphlung baohi, bada baohi, basa baohi, ani channel khe subscribe khlai, khlaiya kho skala, ele ning kharmin khna phalangnang. Jini Dimasa ni bising hala, ele ringdaoginyaba, girikdaoginyaba, masi asba video jala, motivation jala, kesa kom se, kom ning, giring giridao. Odebani angbo baoba, labu phalangnang ele ning, malai hamjaokhabo, hamjaoyabo. Hambo hamjao naidu. Khnahi kesa bol bo maila naidu khaha. Odejang angbo labu phalangdu. Ele ning labu phalangma blaidusi. So, dinini kharmin la eraning ang jamrikha. Ele ning next kharmin ha koron phinbunang. So, juthai.